MTC naw, support tu naw. Nama hmei nama to va, nama hmei nama to va, a mei pa le chata zaw na te chi ko na. Chavachata, he he ta cha, a vaw chapai va chole ka ta, a vaw ri khe cha va cha. A patu pa khi na ka. He le ta ri tu naw zaw. A ha cha, a khi ta, eima hu ra zaw cha hri li ve ta, KIO ta, a ri ra zaw cha hri li ve ta, Hakha na le ta, nama vaw thi thai na ra ta, KIO ta, a ri va cha li va ta, CDF Mara ai o ta, a ri va cha li va ta, ki ma ta, a hmo na dah, a patu pa khi na ka, pheisai ta, a patu na vaw an ta, dala, a patu pa khi na ka, ze pi hmo pi ta, vaw ri tlaw i sa ta, cha vaw chapai tlaw i sa ta. Chavachata, he ka ta he, a ri o tan ta, ki ma zaw study i to chi sa va cha ta. Ama nei la nei kha, a chau ta, vaw ri ba tha. A chau ta, vaw ri ba tha. He cha, ama riakâ naw ko la sai tla ve. Le ne a cha ba von ta, thi a li na ko von ta. AA thi ko, CDF a thi ko, MDF a thi ko, ria ka na. Ta za cha. He study i za to he ke. Nei za kha rai she pa va kha ta nei za kha chau. Ama bia ri nge thi sa. Hi le ta, pa kha pa ta ma cha kha, a ri va zaw kha, nge thi ra i nei tho nge thi. I nei tho, apply khu chau ra. Cha ka ta pa zo ta. Ke zaw ri khai. He a ri ti ta. Kha papua ma chai ta ri ta, papua ma chai ta ri ta, a vaw pali tu po kha, nge phe pi na cha thlo a ri chi ka na nge thai thlo la na, nge phe pi na a ri chi thlo na ta, ama bia ri ho ta vaw ri khe cha, a mei la ta, ama vaw ri va ho ke ta, a ri khe cha ri chi thlo na ta zai, chavachata, ke, pha kha na le ta, question ta bo ta, a bia ri a nge thi re ke cha na vaw phi sa, na vaw phi sa. Cha le cha chau le cha ta. A ta nei le ta. MTC MDF naw ta. Ama riakâ pheisai patu i cha ta. Na mei la to ta. Sponsor MTC MDF naw, sponsor naw ta. Hi ta, ama to ra cha vi. Hi ta AA ku la ama hla ra cha vi. Mara faw ta Mara faw. Ama a patu pa khi zaw he AA ku la za hla ra cha vi. Cha ton ta tu de na zaw nama to ra zaw cha vi ta va ta. MTC MDF sponsor naw. Nama hmu ke tai to ta i kha ta cha cha a vaw. Online le nama pala ba ma? Question. I kha cha nama vaw pala ba ma, a ri tu naw va, papua ma chai bia ri tu va, na mei zaw cho ka ta, CDF cha ram na, MDF cha ram na, a li ko le ta, a au naw zaw. Nama hmu ke ta zaw cha ta ta, a vaw chi ba ma? Question a fa nei na ta, la um po zaw, patu i ta, tu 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 i ta, ama pathi khu. Cha kau le ta MTC MDF sponsor cha na von ta, CDF zaw cha ram na, MDF zaw cha ram na ta, a cha kau, a li li le ta, a au va. Naw to ta, nama hmu ko ta ta, i kha cha, a vaw chi ba ma? Question a fa nei na. A fa thô na le ta, a fa thô na le ta, mi fo ko ta patu i chi, nge phe pi patu ve i chi, cha chau le cha ta, a ta ha ho cha ta, nama pa ke ta, nama hmu ke, nama pa ke ta. Online le ta cha nama chapai ba ma, nama vaw ri ba ma, fa thô. Question a vaw pi ma vaw. A li vi le ta, a vaw naw, a vaw an ta. MTC MDF le ta sponsor tu naw. Question a che he ta ke. Ta ta fa thô, a bia ri nama nge thi ke. A fa pali na le ta, kha va va te. MTC MDF la naw ta, pi tu lu thu naw, patu i ta, CDF a support te na va kau le ta, patu i cha ta, cha zaw cha za. Nama pa khu to ta a chi ba li va kha va ta ma chi ba. A shei la naw ama patu khu to ta. Nama ri va fa khu ma o ta le de. A li li le ta na a we CDF support rom ne MDF support rom a ta naw zaw. Cha ton ta nama support po na nama hai na da ka vaw ri vi aw. Nama hai na da vaw ri vi aw. A li le ta o ro o va ne nama ta ro ro ta. Nama tu nama she na va ta a la ne le ta vaw ri vi aw. Cho ke cha. Kha ve a ha ta ko se cho le ta. A shai naw ama patu nei ta fa ku ma ha ta. CDF la a sponsor a pi naw a di khi naw. Riakâ zaw cha vi, dala zaw cha vi. Ama support te va ta nama patu ba. Cha cho le cha a vo nge cho na ta. Cha cho le cha ta za i kha ta cha nama ri ve li va kha va ta nama ri ve. A ta nei le ta papua ma chai ta. Forest tu nei ta. A khâu chia cha ro ta study tu thô va ta. Forest le ta. Bo raw pa tla te. Ni fo ko ta le raw bo raw pa tla te. Nge phe pi khi le bo za pa khe te. A ta na va ko le hi ta. Na pa lo pa fo ta. Sorry. Nama da ko no cha vi chi. A ri tu naw von ta. Na pa lo pa fo ta. Nge phe pi khi ti ama patu ne a kha ve nama ri va. Kha ve nama pa ko to ta a chi va. Papua ma chai ta bia ri ta na ama ta hru zaw pa khu ta ta chi te ve. A ta na va ko le ta na pa lo pa fo ta bia na ri. Okay. Hi ama ri va he ta a khi a khi a khuam pi hi nei. A khi a khi ta dohlazi tung pi hi. A khi a khi ta dohlazi tung pi. A ra mai ko u le ta la Mara râh a cha mai ko tu chao pho u le ta dohlazi ma to. Cha le cha ta a to von ta to li va ma aw. Hi ama ri ti ta a khi ta ma khu ta na ka cha tla ve. Cha tla ve. Hi a ki a ri va ta. Nge phe pi chao pho i cha khu tla ve na. CDF la a o ta mai ko i cha du khi khai. A ha ha a khi a khi a nama cha ta. CDF Mara le ta a du va pung ha ta du cha du khi khai. A du li ve cha cha du khi ve na. Cha ko pa zo ta. Chavâ chata, kha ve, a ha ta po sila a o a o te vaw ama patu, vaw ama patu va dâh la cha khaw. Nama pahno hai ma? Po bi va za a po o sa tu va khih chhôh to ta, khih chhôh me na bi ta ru khe pi ta po o sa i ta, riakâ ta pataosa va ama la cha la kha, cha va ama patu dâh la cha. Ama hei liata o khu to ta ki na a pa na ya ta khaw. Keimo pahno na ma thai vei na ta khaw. Cha ta ve, CDF châh rei vi, MDF châh rei vi, cha cha vi dâh la la cha, cha cha kha hawh la dâh la ma sie, kha pa hawh le dâh la ma sie, nama pahno hai ma? Na bo cho te. Nâmo po ta na ri zao chu ta, nge phe pi mai kaw ka ta, nge phe ta a hu tla vi, a o ta ma a hu tla vi. A khih a khih ta dâh do hla zi tô pi. A râh ta mai kaw ta la ma to kha. Ma râh râh mai kaw, cha le cha a to vâta to le vâ ma? Riakâ la du vâta, ze pi la du vâ cha pha ma? Pha ma na nei, ama policy na nei, no a pi tu kha ha ve. Cha khe patu la ta no a pi tu ha ve, ka tai khi e. Nama thei ta cha cha, a khih ta ri long long ri ta be do pha si cha ta, nâmo cha ma ama thei chi na nama to. Kei cha ngâ na ta, ngâ na ta, a dei pa, a ta pa ta, a rei pa châ ta, nama khei a khei, na khei ke a pa fu se, chairman na, na khei ke a pa fu se, a reituhpa, a reituh li no, cha cha hnei na. Nâmo bia vaw pi khoh ra ta hei, nama vaw rei khoh ra ta hei. Atanoh la ta khih khih ta do ha zi tô pi. Atanoh kha pa ta ma pi tu lu thu, anâ mai, amâ te nama patu to ta. Keimo la nama patu ta, nama ri pa thi pi che, pa pu ma che ta, cha ta bia a reipa cha liata a pa fu se ta, ka lo ba nge phe pi me nama ta, tu tu bo, na na ri cha nama khih ta mai kaw cha cha ngi a ri ama cha ngi ama. A châna liata ho si tai nama pho no nama ta ve, pho ta ve. Atanoh lia cha a ri sing la pa cha, pho hi, khâpa ta ma pho aw, khâpa ta ma a lô a thlu. Pha cha ta ve. Pha a aw to ta a lô a thlu ta ke, a reituh na mai zo, ma pahno ro pa, pha aw li lia cha khatino hmâta lô thlu vei. Pha cha ta ve. Kha bia rei zo kha, CDF Mara a supporttuhpa a châ hmâta khâ tlu cha ma palôh pho ta, nâmo to nama za rei na pa kha, nama za rei na dâh kha khâ tlu cha ma palôh pho ta, khazie bie chi ma khan sa ro ta pahno hai de pa. Cha sai cha liata ma ta, a no te a khih chhôh phopa a khih chi liata, seina ama bo lie pa a pho si a châ hmâta, khatino ta ma hmô bi ta pahno hai de pa. A râh thi lia o pa ri o. Cha hawh cha chysa thina taih cha chysa, amâ chhao vei nei ta ma ta na, ama photo no ta keimo a tupa ta ama po no ta ma châ hmâta nei ma hmô ei pi hi, hmô ei pi hi, pachâ mu bo. Chavâ chata, a patu pakhi na kaw liata, international law ta ma mai a châ ke cha, kei hla ta law kâ nama pahno hai vei o. Riakâ chhôh cha liata, riakâ chhôh liata patupa a châ ke cha riakâ law hnei ta, ama chi so ro i khi ne yau cha. A ku chaly ta, riakâ kaw liata a ku chaly ta, ba la chaly ta, a pakhu panai ta a ta ke cha, ku zo ngâh bei, cha bai ngâh bei, pha ta o, a cha pati zo pha ta ama pi o. Cha cha cha. Chavâ cha cha cho ke cha, ngiachhie ngâsâ ta ta, atanoh liata mia za patu khen tipa no, nama patupa hi, za he sa so lai u ta rei khoh. Mo papali nama patupa mai kaw hi, he tla te ta ama o ma, cha he tla te ta ama o lia cha ama khih a cha li pa ta ma ama hria pa. Mara pho châ ma na, ama khih chhôh pho a cha li pa ta ma hria pa. Atanoh lia MTC, MDF no ta, a ha bo e a zo nama patupa no, patu e ta panei za cha tlai le te, cha nama za tlai nama patu thlu no, papali no, rai no na ta, cha nama patu no, cha nama hrai na dâh kha za, nei kha za ama hrai na dâh, MTC ta hrai na dâh kha za, kha ve i kha cha cha, cha nama cha pai pa. A le li liata o no. Cha to ta, ama patu cha kheihta ma ama tu pahno hei pi, nama ta thi, a dei. Cha nama pa na a vaw pi khoh ta Mara rei ta ta interview ama tao, online liata bie ama rei. Cha bie ama rei cha nama nge thli pahno hei na. Nama ngiathli sih ta nama thei sih hra, nama reih khai lymâ ma cha. Cha kaw lei cha cha. Nama cha pai ba ma? Bie nama reih ba ma? Atahmâ liata dalan patu tawhta mei pa nei nama patu tawhta, nama paky thli taih online nama reih. Pachâ teh vei. Cha cha thi a dô vei hmei a châ ma? A dô vei hmei a châ ma? Papu Machei ta bô vaw pathla teh. A teh zao kha, ama ka Baptist a châ. Kha chô kha cha kha vei, Ngephepi liata, Ngephepi khih ti liata bô ko pathla chi, o na nei ko ta liata ei zao ru cha phot chai khe cha, su no mai ko. Khih cha ko ta cha vei, ei mei mi bu la a chi de chi su the ta, ka Ngephepi khih liata train zâ ma. Zao zâ ma tao thei aw? Phei ei te la ma tao, ama tao chô ta a nge ei a chao chô ta, a phaw ei ramaw ei a chao chô ta zao la ama ha cha zao cha. Râh sai la liata a pu tho bo ho rai ko ho liata zao ho kha cha vei. Keimo la cha kha ho ka ti ama ma. Si me ta ma ama tao thei aw? Training ta kha ta ma ama tao thei aw? Zao cha, bie na ei ma tao thei vei. A rai no ta, cha le cha bô ama vaw pathla na kha za ko kha ta nama reih thla ma? MTC, MDF nah hi hmei nama tao pha vei. Kha vei. Hi o ei liata, khih chô liata bô cha nama pathla thai. Te a ho cha, a ho cha, a li li liata a o na. A ho cha, i kha cha vaw reih vei nama aw ma? Cha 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 Papu Machei ta vaw reih ta, keimo ta vaw patu veihpa ta, dalan cha vaw patupa ta, patu khu tawhta Papu Machei ta pho rai si liata bie reih ta, cha reih ta a paphu si hi cha, a paphu si sa ta nama vaw reih, nama vaw reih. Kha kha vei. Kei a pachâna vâ Papu Machei ta a pa ring vâta reihpa châ vei. Hma dei pa cha châ vei. Sa ei la zâ ma phei na nei ba la la zâ ma? A ki che ma la cha sa sa. Cha cha cha, cha cha cha, nâmo ta drone ta vaw pathla ta Ngephepi khih ti lia cha, Baptist ko ta lia cha, bô cha pathla ta ei cha rao khao na pha nei, a rao khao na, a rao na ma thla pha nei nama ho sa khao. Kha cha khu tawhta pho rai su tawhta Papu Machei reih ta, bô vaw pathla hra teh. Mi phu mi phu ko tla bô vaw pathla hra teh vei, a tahna ko liata a paphu po po sa ta nama hmao kha tlu cha ta pa le pa phu ra. Nâmo pathla chi, kha khu tawh ma dai li ta, ei lia nama pathla khu tawh bin ei ko ta liata nama pathla khu ta dai li ta, i kha vaw pazao vei ei ta. Pha tho pa kei ei ta, pha nei cha ei ta, pha kha cha e vei khao. August thla chô liata, ei palih bô nama vaw pazao ha. Drone nama vaw pazao khao. Bô nama pathla khao. Cha cha nâmo tuthan TV sa ma? Keimo cha tu ma tu lei pi, tu hra teh ta. A rai no ta paphu va cha, cha paphu na cha, nâmo ta nah âmo la ta ama vaw tuthan vâta tu hra teh ama tah cha. Cha cha ama tu hra ma? Papu Machei bie cha ama le che ma ama vaw tu hra ma? Ama vaw tu hra teh a tah vâta tu ma, tu lei? Ama vaw tu ma, tu lei ma? Keimo cha patupa ta, tu dai na za o bie hi. Tu dai na paphu che ma pi ta, tu dai na o hi. A tu zâ ma tu thei tu lei zao ta ma o chi. Nâmo chi za nama patu na a dai dai lia pahnei na. Hi la liata mu no no tawh a reih khao. Mi thi pia lo ta hmâ ta a paky lia cha sho ta, mi thi za mi re ta te na nama tu as te khao. Ama rin da lia cha, nah ama a dai dai lia pahnei na, kei cha ko ko cha, nama patuna lia tu teh ama hao thei vâ, ama thari teh phu vei he ta nai tai tla thei khao vei, kei cha tlu na ma sai. MTC, MDF nah tawhta ama sai vâ, cha ama sai vâ nama pahnei su ta kha vei. Online liata i kei cha nama reih tla vei. Cha dalan po pa ne nah ama patu tawhta, ka te ka te ka te da online online nama vaw reih. Papu Machei bie a reih cha, na paphu sa. Hi a khih ei o ta reih teh hra lei hina na. Kei papa ta lia reih vâta, nama vaw pazao na, na papa ta na reih sa, a papa ta reih sa. Ei cha hung ba ta vei, Papu Machei kha na hung ba na reih ba châ vei. Pahnie lei ta bie ama reih kha la kei cha reih khei ba cha. Kha ba ta ma ama reih teh kha na, kho sia nâmo ta tao teh kha. Cha tao tao, cha nama tao khai tawhta kha ta ma? Kha ba ta ma? Papu Machei he ta he ta bie a reih sa teh kha, nama râh thli a phei teh ba. Keimo ma tuthan ti, âmo ma tuthan ti? Pachâ teh ba. Cha nama paky khei na taih cha bie nama reih, bie nama vaw reih. He cha a phosi ei o ta a li tla o châ hra vei, a khizaw ta a li tla o châ hra vei. Papu Machei ta online liata, na ngiathai bie la kha liata vaw reih thla mawh kha. Na ngiathai bie la a tao ta zai ba na. Zai te ra ma na. Âmo ba ta kha zi bie chi ma ama lu ba li, kha zi bie chi ma ama ku a chao? Ba lan ta hi, riakâ la chi a chi vei. Pahnie teh ba. Cha cha, na mei cha phei thai na ma, nam hi va ta nam ri pahnie na. International law ta nam pahnie chi ba ta nam ri pahnie, pahnie na. Khe sa le ta, a chu za la ta le, na ma sa nge the. Te te a o hi, a mei la vaw pa thei, a ru hi. Cha va cha tam pa le bo fa ta chi ra te ve. Cha bai te ve. Online le ma ri. A mei cha vaw pa thei hi. Khi chaw o na la pa thei hi. Hi a ru hi. Te te man hi. Ama chai va chaw phone pa hi hia cha hi. Ata nei tai ta tla vi hi ta te te man hi ve nge the. Na mei khai te te nam palao. Ata nei le ta nam patu chi naw hma ta hai theri pa pha ta, ata nei ta cha khala phi tha vi hi. Ama mei khu tai ta the vi hi. Ama pa vaw tai ta pha vi hi. Cha kaw le cha ma i khu ta haw ma online le bie ri vaw ri bai chi. CDF cha ma, MDF cha ma ne. A vaw te le ta, a vaw te naw. Keima cha a ri sa. Online le bie ri sa. A dei leader bie ri am pi. Am pan hei pa leader bie ri am pi. Keima chei chi cha. Keima chei chi cha a to to kha cha na pan hei te ve. Vera chau le te dol sa ji tu tu he. Keima a paw le ta aw tu se. Kha te ma tu pan hai na. A pa thi pa law cha. Keima cha, nga na ta to to cha thi nga ro. Na su zaw ta. A haw zaw na phe khai zaw ta. A nga va ta zari na ta. A nga va ta a taw va cha ta, i pan hai ra ho. A chaw le ta he a vaw tlô ra va. A chi ke ta a zari le a phu ve. Da la fe i cha ta. Hei am patu khu taw ta he a cha cha na nga va ta. A tu po, a pu o. Pu a ta tu po va ta chaw kha va ta. A ta len do sa ji ho ma tu va haw tlan pi. A bu kha cha u te no ta kha ra va. A thi su ra va. Po fa kha su ra va. Keima po va ta chaw fo pa kha ji ma thi. Cha am patu khu taw ta. A pu va, a tu po va. Na mei va ta ne. Ta haw zaw a nga a haw vi. A ta ne ki a ri va la cha. Cha va cha ta, nama khei ke, nama khei ke cha. Na khei a va cha ke cha tai se. Ki na cha ve. Nama so o. International law pan hai te ve. Law kaw zaw chu te va. Enemy, the enemy a patu va na ka la ta kha rai ma se a nga, kha hu ma tu a nga, kha ma tu a nga va. Cha hawh zaw ta nama pahno a châ kei ta rai kei tin ta zaw kei hra ra va. Law ta zaw châ ta mei ba hra ra va. International ta kei ta ma a phi khi ta zaw pan hei ba hra ra va. Nama ei cha MTC MDF naw ta, keima pheisai naw patu ta, ama thari ma ba vi. Keima dala patu ta, cha zi na le ta, na pa fu sa. Papu ma chai ta, ama ta ro pa khu ta, cha bai pa ta, a ta na ra kha bi ra ta le ta, na pa lau da pa fu sa chi. Ta, ama vaw tu na zaw, ta ho zaw phai un, kei ta nama vaw ri ba tla maw. Ngiaphe pi ki thi le ta, a vaw pakhe ne yaw kha nama ri ba tla maw. Cha a pakhe to kha ta, a pa lau pa fu ra ta. Ba tu ra te, a cha ta i baw. Kha ta ma ba tu ra te ve. Mi faw kaw ta le pakhe ra te ve. Ngiaphe pi ki le a pakhe ra te, a ta na va kha, a cha baw. Ta sa cha ngiaphe pi ki thi le a vaw pathla va ta la. Ta ra te ve ta va cha. Cha cha a pathla va ta. Cha cha a pari va ta na ri. A ri tla maw khe cha. No, a ri tla maw ta zai na. A khaw me le ta ri. Pari se va na sti khaw. A ri tla maw zo cha se via sti khaw. Ki na ri ne ya sti khaw. A cho khaw me si ri khaw. Cha paw ta kha ta ta ra va. Ama ri cha ri, ama ri. Ama pari khe cha, pari tla maw ta na ri tla maw, ama ri tla maw khe, ama ri tla maw ta ra va. Ama pa khe cha, pa ne ri tla maw na information thi va, a lei bia ta ra va. Cha cha ki cha le kha va cha, cha cha phi ki va cha. Ata nei le ta, ta chhâna ta, MDF naw ta, eina hu chi chi ne, na mei cha cha te si, eina hu hai chi. A chi cha ta sa lai chi ma cha, a thi thi va cha ziem cha pian pa nam te si. Welcome, na thi thi va, nama ke, welcome. Ki cha ri va cha. Cha va cha ta, ama ri taw ta, manga hra ta. Ata nei le ta, keima ta vera la vaw tlô he, MTC MDF ta sin la patu tu. Nama cha online ta bia ri, ngala va cha cha ta na. Nama cha online le ta,